Апрель 26 лун календарын пасйӧм кыдз День памяти погибшим в радиационных и аварийных катастрофах. Тӧд вылӧ сразу усьӧ Чернобыльскӧй станция вылын авария. Ликвидация вылӧ ветлісӧ и Кудымкарись отир. Ӧтіккӧт ны коласісь тӧдсасис Надежда Кривощёкова. Локтан субботаӧ Борис Борисович пондас уськӧтны тӧд вылӧ ассис ёрттэсӧ, кӧдна абу ни ловьяӧсь. Ежели вермас, то пантасьлас ныкӧт, кӧдна кыдз некин тӧдӧны, мый сэтшӧм Чернобыль. Долбили это, реактор, вот, ну, по 10 минут в день. Проём мы это керлімӧ, чтобы, ну, проходы это долбили, чтобы, ну, это. Чернобыльскӧй станция вылын Борис Борисович уджаліс 1989 годӧ. Эмӧсь наградаэз: правительственнӧй награда «За спасение погибавших», а сідзжӧ памятнӧй наградаэз. Римма Калинина, сылӧн инька, касьтывлӧ этнӧ годдэсӧ сьӧкыта. Бурсӧ, кӧдӧ уськӧтӧ инька тӧд вылӧ, дак эта посылка, кӧдӧ ыстыліс жӧникыс. Миян вӧ конфетаэс сэтшӧм чинчанин дот вывез эстӧн, так как раз сэтшӧм вӧи уже ситуацияыс, 89 год-то. Получитам посылкасӧ, 5 килограмм, джоджас кисьтам сійӧ, некытчӧ, пызан вывӧ оз тӧр. Но конфеткаэсвӧн названиеэсӧ ме вот до сих пор помню. «Любимый», «Вечор» и быдӧс на украинском. Но асьным эд эгӧ вежӧртӧ, что мый сія сэтшӧм радиацияыс. Ӧтік конфетка сёйыштам, пукам: ноко, куам, огӧ, ага. Вот и челядьыс. Ӧні Борис Борисовичлӧ 59, 59 год, но умӧля ни адззӧ, жагӧн ветлӧтӧ и пондіс вунӧтчыны мукӧд торресӧ. Радиация годісь годӧ сёйӧ здоровье. Быдӧс эд куӧны-то. Уна этаэзвӧн инькаэныс дынсиныс мунӧны-то, а сія мый, ӧтнас кольччӧ, нія же от этой боли, сыись быдӧс коскаэсӧ жугдӧ, нія спиваются, а ме вот всё ж таки кыдзкӧ ме сійӧ видза тадзи киам, трезвый образ жизни ведёт. Куритны чапким 4 года, коис, конечно, раньше чапкыны куритансӧ. А сідз вот ме и челядьысвӧ ог вермы объяснитны-то. Вот счас 59 лет, январяс исполнилось. Сія уже менчим лицоӧс оз адззы, только силуэттэсӧ. Городӧ ӧтнас оз пет. Ми вот под ручку ветвӧтам кыкӧн, кыдз гозъя медся. Кудымкарись да округись авариялӧн ликвидация вылӧ ветлісӧ уна отир. И уна ни ны коласісь важын ни абу ловьяэз коласын. Колӧ пуктыны дань памяти нылӧ, кин асланыс здоровьеӧн рискуйтікӧ дорйисӧ оланыс мӧдіккезлісь. Надежда Кривощёкова, Денис Дульцев, «Вести Кудымкар».